Be pleased to state what is the purpose of appointing all the MDCs from the Treasury Bench, except executive committee, executive members as chairman of various committees of the council with rank and status equivalent to the executive member? Treasury Bench, the committee kam chairman committee of health. Hawa i ku so lang i notification, yo i ki ya ke notification em committee ni ko. Hynrei i le ba ha u thung waroh. Kam i rang dong executive member. Bini ka da, wa ha, i waroh ini ini, man i ka rang waroh dong kam executive member. Mr. Chairman Sir, ya ni sket ni kan, ni ha, kam ki bru ni, ap em ni ka di pyrkhat. Chubu mutu la da em u member, u ju man senior. Lane u ju man deputy senior, lane u ju man chairman. Da em u ha ka ruli. Tæ man ni tæ da kam ka tæ da. Tæ jin burom, tæ da so u ya ka pun chairman le. Tæ da sia kam ka tæ jin burom kam ka sia kam. Hap i ya u ya ka la tæ so. Kani to formal practice. Pun ju practice la tu. Ki por ju ni chuan. Tæ lente da ka masa siawi. Ban, e kam le, ya ni rak tu. Mr. Chairman Sir, ke ni nanti ada juga ini, kita ni chairman dan tak juga. Yuni lam anjok first time da yo. Iya dah, em kam, em kam, musim kita ini mah, ni dah boleh. Kat ka bini mut i yong komiti, sa ni sket kini chairman. To da kini i di dalam proses kat kam i en lagi. Mut i ka ni la kwai to pre i hap tæ. Kwai pengklan ni di komiti yong i, ko en ko tæ. Kete to ni ko yong i. Ynte da u pait u klet ha ki, pynkhlan ki ni ki komiti ki, kam u ki man i em ki, tæ mut i kam ki ha ki klet ki, kat kam ka bor ki em, tæ to ka ni ki kwa ka lu, u le, u klet ki ni ki man. Mr. Chairman Sir, sa komen ni ki, sa pyrkhat ni ka dei no, kam sa, kalau jangan di sini ada, dia kurang minimal. Da rian da man i em, man si em ki bro. Na chi e, ka na song ka. Ang iwa ban ka ding na. Na lo ba i ka bro mi ka status. Da hajram ma ding ka, i ka lo MDC. Tæ sei, wai la ba ka na song sa ka extra ka lo ki, man ki. Tæ da sha tu sino da em di ha ka tæ da rang as tæ tas ka di em mo. Mo da em di ha ka ruli. Tæ da yo di kita di facilities tu mo ka mo dra di em mo da yo la. Pam che. Sa na sa ka ja la. Ba ni ka jing ba yo mo. PM ka ong ba. Kani ka formality ka ju le ne ka por ri. Re yu ti, kani ka snem wa tme, ki isi ka tme, tam tam phær na ya, pyrkhat, ka ji pyrkhat tme. Ba la pa la ba, wi ki ka status, mri ba ka pin ne. Ba ki different pay ka mri pay na. Kata ka ji mut ka. Mri subun, wa subun.